Ame nam kapai luan. Gekong Pertin. Gekong Pertin hi ngolume Miklung flood gimang ame igur la Gekong Pertin me bolok ke dolung e, dolu page me bua. Lomdum town. Delok ke ala ngolum hilo deddina cold drink ame, asi ame gea bodung. Iname he Miklung abu kedinge bema ekdom aseng agama birik hidung. He ami himoko Gekong Pertin de iname. Nokop anyongoko kapa ila di no hema tatpaton. Iname JCB kote bena JCB mo pi pamalik bitung. Be ageri dung dolung kedinge bena. Iname hilo engko napa lopi napa ngol dolung ageri dung. Iname dema melo ngoluk Miklung dolu sime ingko ya, asia abom la pura ena ingko ame dolu lok wall kidingam ko benyinto, hok lenna iname arete kam kom konno kuminto, iya melok lok ko hem kumun na hem hilo bridge sim ko kelek pe inasim. Kumdungku iname ngoluga ingko he, Gekong Pertin bi ayang menggura me ila he JCB kote bitung, iname no anyongoko mane kapedi ila mane no tatpala mane igur tundam anyongoko no lubi maidong. Si apu si. Ami ayo kone kanarem na kidare ngom kangil ye. Ngo tu Padam gida lokke, hi nolu Minyong gida nge ngo ati ken mang. Ido kom ngo Facebook lo kana me nolu ageri duk dung. Iye me ma tani de tu aya pa suka lagi dung. Aru ingko lokke kom heko de anyong ko inanak dodun igul ko supa lagi dung hikana homoi lo. De Facebook lo kapala na ngo mang ngo dala ngo mane ngo len pe len dok homoi ngo longa ko len kurup lagi du. Emla na ngo hi tanyup tungu secretary gam ko tiken mang. Nama tanyup tak du ngo angong e. Mirem ke ai? Mirem ke. Ina bu ngo ungkito. Kapa kapa em nama deke deke pe em na secretary hokke nombor em tanyup pina ngo laton. Ipala konno apu ngo muto nolu JCB hokke ludar homa di alingem lud pala. Ho ban kum ko hodolik dun. Inama apu ngo musuto. Traga tu angum ko dakdu. Unda gari ya bote tu gemae alingem. Ido kom tinta traki lang JCB lenmelo. Kom se kom anyong ko iye. Emla na ngo ke plan de. Dede kepe. Delo kurang em hi ami akon akon ne mumang ye. Ngombu politics lo dekelo ila ati ko ko mumang ya. Politics em ngokom ye kituai. Yeram to. Hi apu aina hi politics to ye pana amima. Ngo pang mang. Ila politics em ngo 15 bosor ko kai ngoma pakko. Ati kamang mane Donyi Polo ke rumam ai. Sima apu sim Donyi Polo ke bimam nam kona. Danang ngo dekena duga dina ta ye mitu dolung ke. Ami individual kem kom ngo inanak doem ngo bidu. Deke bila abu yang agom kamang. Ngokke de ngok kai sulangka ai. Kamana de ambun po lokum igulem ibo sulangka. Asibati lokum igulem ibo sulangka. Arua. Kana de kana lok ipa lagi du. Delo tani akam homang kane kom ina kamang ayo kone. Kane kom imang. De ngom tu kala mirem na to me mumem ye. Ngom mirem mang arahi ngo arudung. Ido kom apkidu. Are duk dung, kosto dung. Anyong asal emnam kalam ko ngo ke hilo ke punam si. De JCB em balik dung, airu lo de lalu. Agam pa. De ageri nam ngo ageri kikue. Roki dung. Manyi Borguli balo Siang flood control ageri mito. Agi pocket kopi lo kusuto de lo ke ayala bidung sunda, 15 lakh 17,000 ko kato. Kampo pada nama ko kot koros bito, nama ko main ko. Poisa ram tungu kimang. Bum komiti ko bonai yam ye, poisa account dam nol iye. Longo de lok expenditure erit ko ikan. WhatsApp group lo final. Odi data final yam du. Dudu mukunam jaruri kamang. Ikunam akon akon de bisas duna pami, ko kapo sa metar lo. De bisas duna pami, de ngom mulun ma. Ila mo ko tani hi, apu de tomulo. Ato takame kampudung. Apu de pe aido. Alung ato de range de pe nama. De ngoke dolung em, anyong ko nolum Miklung dolu lokke atelan nyi kidarem ko mane ngok akon pe penam de. Alung ato dem, igene ilang gemang. Ilang gemang. Igene ilang gemang, idokom cooperate pe lagi dung. Sikene long lo hini lo posai mamu lo nyampu kusem, lo posi pungu dung ada botene. Delo mo sibu toki ko ngulu pake nolu jene tene kontu nama bridge bi kemilo nolu ke lifeline kotom. Kotom. Dekape iyam dung. Ina ma ima cooperate pa lagi dung. Takama apu kibo pa lagi dung dolu na. Ara pasi ringa kom na apu kibo pa lagi dung ne. Dem em dola igulem ral pa ibo sulaju. Ayang em teolong mang apu lok ibo sulaju. Demo ko aru em dola ngok ako mem atelen yem hopori ai. Airu do. Hii gea binam e, asik kiting e, darap ke cold drinks e, tin doi nyema pura gea bitum.